ایݙوں ماشاءاللہ سنگت ساݙے کول بور کرݨ آلے آئے کھڑن تھئے۔ کیا بات ہے سنگت، کیا بات ہے، ہیں؟ سنگت ایݙوں ماشاءاللہ ویدر بادل بݨے کھڑن، بادلاں دے نال رم جھم آئی ہوئی ہے۔ ڈیڈی تے پئے ویندن، چیک کرو سنگت، کیا بات ہے۔ تے موسم ساݙے کول آئی ماشاءاللہ بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا تھی ڳئے، سہاݨا سہاݨا موسم ہے۔ تے اساں اپݨے کیبن تے ماشاءاللہ پہنچ آیوسے، کیبن ساݙا بند پئے، کھلیندے پئے ہیں۔ تے نال بارش آئی پئی، چیک کرو۔ فی الحال تاں تھوڑی تھوڑی آئی پئی، جس ٹائم زیادہ آسی تہاکوں ویو ریویو چیک کرویسوں۔ اور میں آکھیا سائیں کمال محبتیں تہاݙیاں جی۔ باقی اس سائیڈ تے اماں ودی ہے، اماں ڳئی ہے چلی، اماں ویندی پئی ہے۔ تے باقی اتھوں دا وی ویدر بڑا کمال ہے، خوبصورت جیہا کلچر ہے ساݙے سرائیکی دا، فل ماحول ہے، پروٹوکول ہے۔ اساں پہنچے ہیں ہݨ تے ساݙیاں لائٹاں شائٹاں حالی ٻلدیاں کھڑیاں۔ سورج وی اتھوں ماشاءاللہ پیارا جیہا نظارہ ݙیندا پیا اپݨا، خوبصورت جیہا کرن دی روشنی ݙیندا پیا۔ ٹائم 9 دا تھیندا پیا، تھی ڳیا تہاݙا بھرا اڄ ولا لیٹ۔ چلو کوئی ڳال نئیں، باقی اللہ پاروں خیر، آ پہنچیوسے کیبن تے، کھلینے ایکوں، بسم اللہ کر کے روزی روٹی کریندے پئے۔ ایݙوں ماشاءاللہ اے آئے ہن بھائی ہوری موٹر لاوݨ، اے ساݙے ہمسایاں دے گھر موٹر لڳسی۔ ساݙے چوک دا ریویو اس طرح دا ہے۔ تے باقی تساں سوچیندے پئے ہوسو کہ تہاݙا بھرا سامݨے نئیں آندا پیا، کیا ڳال ہے؟ تے تہاݙا بھرا سامݨے آ ویسی انشاءاللہ، اللہ پاروں خیر۔ تے باقی ویدر فل لیول تے کھڑے تھیا۔ باقی ݙیسوں محبتاں بھریا سلام، السلام علیکم۔ خوبصورت جیہے ولاگ تے اپݨا بھرا پاک ولیج لائف دی پیاری جئی آواز۔ روڈ دے اتے ہونے نا سنگت، روڈ تے موٹر سائیکل ٹریفک گزردی رہندی، آمد و رفت جاری ہوندی، شور شرابہ آندا رہندے۔ بٹ ٹینشن نئیں گھنݨی تساں، کم چھکی آوݨے آپاں تے تساں میں نال سپورٹ کیتی آوݨے۔ اپݨے پیارے جیہے چینل کوں، پاک ولیج لائف دے سرائیکی نظاریاں کوں جلدی جلدی مریسو سبسکرائب، خوبصورت جئی بیل آئیکن گھنٹی وی نال پریس کر چھوڑیسو، کیونکہ تہاکوں ہر آوݨ والی ویڈیو ساݙی ملسی رہندی، نوٹیفیکیشن ملسی رہندا ول۔ تے اے پلاٹ ساݙے کول ماشاءاللہ پہلے پراݨے ہمسائے ہن، ہݨ اے پلاٹ تھی ڳئے سیل، سارے ہمسائے آ ڳئے نویں سارے اس گھر دے وچ۔ تے باقی ہݨ اتھاں انہاں موٹر لویندے پئے ہن، سولر آلی موٹر۔ میں آکھیا سائیں کیا بات ہے، سولر آلی موٹر لڳدی پئی ہے، پاݨی وی آئی پی ہوسی، تڑکا شڑکا کرݨ کیتے اپݨے کم آسی۔ باقی راہسو نال نال، محبتاں کریندے راہسو، فیس بک پیج تے ویڈیو ساݙی آندی پئی ہے، ایکوں وی فالو کریسو۔ تے موسم کمال دے، اڄ لیول دا ہے، خوبصورت جیہا موسم ہے، اللہ پاک دی رحمت وی تھیندی کھڑی، رم جھم لڳی کھڑی ہے۔ تے باقی میں نال تساں جڑے رہسو، جیڑھی جیڑھی وی آئی اڄ دے ݙینہ دی نوٹیفیکیشن ہوسی تہاکوں اساں ݙیسوں رہندے، خوبصورت جیہا کلچر تے ساݙا سرائیکی گاؤں تے ساݙا خوبصورت جیہا سرائیکی وسیب۔ لائٹنگ شائٹنگ، کیبن کھلینے، لائٹنگ شائٹنگ بند کرینے، خوبصورت جیہا نظارہ تہاکوں ݙکھینے ہیں۔ مرغیاں والا ڈالا آ ڳئے، مرغیاں لے کے گاؤں وچ سیل کرݨ۔ تے باقی کریسو محبتاں پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہاں، ولیج لائف دے پیارے نظارے۔ رہسو نال نال، لائک سبسکرائب، فیس بک پیج کوں فالو، محبتاں بھریا پیغام ݙے چھوڑو۔ تے تہاکوں اساں ݙکھینے ہیں خوبصورت جیہا کلچر تے اپݨا پیارا جیہا نظارہ۔ اے بھائی ماشاءاللہ گھاہ وڈھیندا پیا ویور، کیا بات ہے، پیلے پیلے گرین گرین پھلاں دے وچ بیٹھ کے گھاہ کٹائی کریندا بیٹھے۔ میں آہدا سنگت چس آ ڳئی نا۔ تے ویدر ساݙا ماشاءاللہ بادل بݨے ودن سنگت، صبح دی نا رم جھم آئی ہے تے کوئی خاص بارش آئی کینی۔ تے باقی نظام پھبا کھڑے بادلاں دا، ݙیکھو بارش آندی ہے کہ نئیں آندی۔ بھئی اے نال جوان ساݙا ہمسایہ سوہانجݨا لیندا پیا، اپݨا نواں نواں ایک پیارا جیہا درخت وچ لیندا پیا، ݙو شفٹنگ تھئے ہن، تریجھا وی لیندا پیا۔ تے اساں ماشاءاللہ کافی دیر توں بعد آئے ہیں، ولاگ دی طرف آ ڳیوسے۔ تے سستی چڑھی بیٹھی ہے سنگت بے تحاشا، چاہ منگائی بیٹھے ہیں، دعا کرو چاہ ویندی ہے تے ولا کوئی سستی لہندی، اللہ پاروں خیر۔ تہاݙا بھرا سرائیکی سلیم کھوکھے والا پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے تہاکوں ݙکھیندا رہندا ہے خوبصورت جیہا۔ تے صبح دی اپڈیٹ ݙتی ہاسے موٹر والیاں دی، موٹر والے موٹر لائی پئین، کم چھکی پئین خوبصورت جیہا۔ تے باقی دعا کرو کہ ولاگ ساݙا وی آئی پی لیول دار بݨے، خوبصورت جیہی اپݨی ثقافت تے پیارے پیارے پرندے سارے درختاں تے ٻلیندے بیٹھن خوبصورت جیہے۔ اے چیک کرو، کوے ٻلیندے پئین، کیا بات ہے۔ تے باقی نال ایویں جڑے رہو، محبتاں کریندے رہو، اپݨے خوبصورت جیہاں ثقافتاں تہاکوں اساں ݙکھیسوں رہندے، کلچر ساݙے سرائیکی ولاگ دیاں پیاریاں پیاریاں محبتاں بھریاں۔ ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا آ ڳیا ماشاءاللہ واپسی خوبصورت جئی ولیج لائف دے وچ۔ تے ماشاءاللہ شاماں پے ڳئین سنگت، دھند وی آوݨ سٹارٹ تھی ڳئی ہے، کیونکہ بارش دا سین بݨیا ہویا ہے نا۔ ہݨ کیا آکھ سڳدے ہیں، سموگ ہے کہ دھند ہے، اللہ دی ذات ڄاݨدی، لیکن بٹ موسم بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا تھی چکا ہے۔ پیارا پیارا گرین گرین ویدر ہے تے لیول دار ماحول ہے۔ تے امید ہے کہ تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ خوبصورت جیہا لڳا ہوسی۔ ساݙے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں ہن تے ساݙیاں پیاریاں پیاریاں ہن۔ شاماں پے ڳئین تے بزرگ ہوراں کوں ٹائم مل ڳئے، گھاہ وڈھݨ ہوری آئے ہوئے ہن ماشاءاللہ۔ تے ماشاءاللہ سنگت، کسٹمر آ ڳئے تے اساں سٹاپ کر چھوڑیا ہے تے باقی بقلم بھرا تہاݙا آ ڳئے خوبصورتی جئی نال ول واپسی۔ تے امید کریندے پئے ہیسے تہاکوں ولاگ ساݙا، سرائیکی کلچر دے نظارے پسند آسن، خوبصورت جیہا کلچر۔ بزرگ ہوری، میں تہاکوں آہدا پیا ہم، گھاہ وڈھݨ ہوری آئے ہوئے ہن ماشاءاللہ۔ شاماں پے ڳئی ہن تے توں گھر آ جا ماہیا، ایندی انتظار جانور کھڑے ہوسن تھئے، اللہ چنگی کریسی۔ تے باقی انشاءاللہ ملدے رہسوں تہاکوں ہر کلچر دے وچ سرائیکی نظارے، پیارے پیارے ثقافتاں تے خوبصورت جیہیاں۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تے ولا معذرت کریسو۔ بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑیسو، ہر آوݨ آلی نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسی رہندی ساݙے سرائیکی ولاگ دے، پاک ولیج لائف دے نظاریاں تے۔ بھرا تہاݙا کھوکھے اچ کھڑا ہے تے ولاگ دا اینڈ اڄ اتھائیں کریندے پئے، ہر جگہ ڈیفرنٹ ڈیفرنٹ کر کے ولاگ دا اینڈ کریندے ہونے ہیں ماشاءاللہ۔ تے باقی فیس بک پیج تے وی ساݙی ویڈیو پہنچدی پئی تے اوکوں وی فالو کریسو۔ محبتاں ݙیسو اپݨیاں پیاریاں جیہیاں۔ واچ ٹائم تے تھوڑی محبت رلا چھوڑی کرو، واچ ٹائم دا پرابلم چلدا پئے، ویڈیو پوری واچ کر چھوڑی کرو۔ تہاکوں سارے وسیب آلیاں کوں لو یو ٹو تھی ڳیا۔ سرائیکیاں دی زندگی دی خیر ہووے، جتھے رہوون ہسدے مسکراندے رہوون۔ ݙیسو ساکوں ولاگ نال اجازتاں، ول ملسوں کل ہک خوبصورت جیہے ولاگ نال۔ زندگی بخیر، اللہ حافظ۔